Zgelli wwiɣ-awen-t-id s trumit ɣef le corps, neɣ ɣef tfekka, neɣ ɣef ṣṣura n umdan. Tura s teqbaylit, s teqbaylit i ufiɣ iman-iw akk myaẓeḍ, rriɣ akka d akka. S trumit nḥulfa iman-nneɣ cwiṭ ncudd. D acu, ad wteɣ ad ɛeddiɣ aṭas, ayagi tṣebrem aṭas, ayagi d aɣ-tewwim, ad wteɣ aṭas n wayen ara zegleɣ. Timenna ten-id-iniɣ akka, ma ur ten-id-qqareɣ ara. Ihi bdiɣ si tfedna neɣ tifednin, mkul yiwen amek i yeqqar. Illa win uɣur ṣeggment, derrcent s lmus i gezment s lqis. Ta ɣer ta mdararent, yal yiwet teṭṭef amkan-is. Llant tigad ɛkukcent, xedment lgirra n wussis. Seg ul yewweḍ mi ara d-kksent, tajmaɛit ad teṭṭef anzaren-is, wagi d irgazen. Seg ul yewweḍ mi ara d-kksent, tajmaɛit ad teṭṭef anzaren-is. A tulawin, akken ibɣu sqizzbemt-asent, yal yiwet i s-yefka zzher-is. Iḍarren. Yal yiwen annect i s-yefka, ɣer ddunit d amur-is, sin, rebɛa, neɣ mebla cceḥḥa. Tassemt n waḍu neɣ le mille-pattes. Sin, rebɛa, neɣ mebla cceḥḥa, ur iksan ḥedd iman-is. Nedder fell-asen ay nelḥa, yal wa anda tella tmurt-is. I wayen ibaɛden newɛa, ɣer tmurt i nebɣa nsers-it. S teɣzi lhan i trewla, tikwal nettak timisit. Aswan di lexḍubegga, yessen ay tenza tlemẓit. Teẓram zik tulawin ttmuqulent iḍarren, aḍar s aḍar akini. Kini d afettus, d afettus, aqejjir d aqejjir. Akka, akka i d-qqaren, semmeḥet-iyi akka. Alors tagecrirt, ad wteɣ ad ɛeddiɣ, taɛebbuḍt, ad wteɣ ad ɛeddiɣ, ahat ur nesɛi ara lweqt. Newweḍ-d iḍudan, ma sɛiɣ lweqt akka cwiṭ ad d-uɣaleɣ ɣur-sen. Iḍudan i xemsa, ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Syin ad d-uɣaleɣ, azagur, idmaren, udem, allen, anwa? Ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ad d-uɣaleɣ s aqerru, syin ma yehwa, anwa, anwa, aqerru, iḍudan. Ya, ur ẓriɣ ara. Amek? Ur ẓriɣ ara. Aya tura tebdu seg uqerru, tura. Aqerru, quand même, cwiṭ uzal i uqerru. Qqaren zzher di China, illa ula deg yimdanen. Lsas merra i lebna. Imdanen akk myarraden. Yal wa d aqerru s-yefkan, ur iḥsan, ur iksan ḥedd ur t-yuɣen. Aqerru n lḥif. Lḥif ma deg uqerru ireṣṣa, i d-yegran d imeṭṭawen. Gar leḥyuḍ seg wa ɣer wa, d azeqlelluḍ gar-asen. Taktabt n lḥif ma tura, ur tt-seffḍen ifassen. Yuyes timisit yekfa, iqqar d zzher i ixuṣṣen. Illa uqerru n deɛwessu, ɣ-inǧu Rebbi. Ittili ssuq di larebɛa, ittili ssuq deg uqerru. Di larebɛa znuzuyen sselɛa, deg uqerru tfetti deɛwessu. Ittnadi ɣef ahah di littseɛ, ɣer merḍ iḍus kan i ileḥḥu. I lmut iqqar aneṣreɛ, ur illi iwumi yettḥulfu. Illa uqerru yeqquren. Kan kra seg-neɣ. Ma nettimɣur, simmal nettimɣur, nettɣar aqerru. Illa uqerru yeqquren, illa win t-isɛan yeqqur, d asegnin ur ifehhem. Akken ibɣu tḥiwleḍ lehdur, netta ur d-ittak udem, ixeddem ala di ctadur, ma ɣur-s akken ay iṣeggem. Yal yimi t-isneqẓaḍ wugur, ṛṛay-is ur t-itezzem. Aqerru yeftutex. Illa win iwumi yeččur, iftutex i d as-neqqar, tamusni tezger lebḥur, s wannuz ay yettnebdar. Isem-is inuda lebrur, anida ur yeɛfis s uḍar. Iǧǧa-d ṣṣwab di lehdur, yura i tsuta i teqqar. Nekni akk. Illa win akka am nekni, nečča aɣrum ččan medden, d tili neɣ ay nedduri, nezga nreggel-as i lhemm. Ɣas ma d lmal ur nelli, ur d-nesnulfa igzaden. Awi-d ad nṣeggem tikli, nexḍa i yir wal d uqejjem. Ul. Kra seg-neɣ s wul ay nedder, ma d allaɣ nunef-as di ṭṭerf. Ddunit mi tt-nemmuger, s uḥulfu i deg-s neṭṭef. Nettarra-tt i ccna d ucekker, neɣ i rregmat akked ususef. Wissen ma ilaq ad nbeddel, neɣ akka i ilaq ad s-nanef? Aqbayli mi yeẓra kra, injer-as abrid s ul-is. Yuɣal-is wul-is d lberka, ulac deg-s ayen ur isris. Ma drus ay d as-iɛebba, ikkes lhemm ɣef tuyat-is. Win i nwala yethenna, neqqar-as yečča ul-is. Mi fell-as nusem nerḥa, neqqar-as amarezg n wul-is. Ma d abɛaḍ mi yennuɣna, neqqar-as iqber wul-is. Win issusmen iɛebba, neqqar-as ittarra kan s ul-is. Ittawi zmer i ttɛebga, neqqar-as iwseɛ wul-is. Inna abbuh mi yerfa, neqqar-as yeččur wul-is. Mi d-inna i wumi iḥulfa, winna dɣa yefres-d ul-is. Tiwuɣa mi tent-ikfa, yuɣal fessus wul-is. Mi yefreḥ udem-is yeḍsa, dɣa atan icreh wul-is. Win ifidder s leḥmala, kra atan yekcem s ul-is. Ayen i iḥemmel mi iwala, yuɣal iḥebbek wul-is. Aḍar seg wayeḍ umi iberra, neqqar-as yugi-t wul-is. Asixi, abuxalfi, seg wayla-s izga yefka, neqqar-as ilha wul-is. Deg yir tḥeddirt ma yella, yuɣal d amuḍin wul-is. Ma d win i ddunit yebra, neqqar-as immut wul-is. Rnut-as kunwi ay atma, nekk ul-iw yekfa tura. Nniɣ-awen a Leqbayel, aǧǧet ul-nwen tranquille, annect-a yakk d lbaṭel, terram-t yeɣleb azembil. Ad ifru urar, ad ifru ṭṭbel, yiwwas ad ken-yeǧǧ yiɣil, fell-as ad ikfu s dummel, ɣur-wat win yeqqaren aḥlil. Tura ur ẓriɣ ara. Ur bɣiɣ ara ad qmeɣ fell-awen, ad ḥilfeɣ fell-awen. Quand même, taɛebbuḍt icebbeḥ Rebbi, ad t-id-iniɣ kan. Qqaren ad yerḥem Rebbi tinna i yurwen aṭas, deg-s tettawi kulci, tudert d wayen ur neṭṭas. A wi ṛwan yid-s iɣimi, taɛebbuḍt i terfed yemma-s. Mazal. Init-d kunwi. Neɣ ad d-tawi win iḍudan. Akka, ṣaḥ. D acu meqqer cwiṭ wayagi, xaṭer yal, kul aḍad d acu wayla-s. D amecṭuḥ, d amecṭuḥ akk gar watma-s, lameɛna ccan-is meqqer. Ittnadi tettkel fell-as, rqiq fiḥel ma yenjer. Lḥerfa-ines d afessas, d aferras, degmi s-ttrebbin iccer. War isem, war isem. Ɣur-s amkan, ur yesɛi isem. Irna-d s ufella am takna. Deg iḍudan d war isem, di leḥsab kan i d-yedda. Abbuh, lemmer ad t-id-negzem, lemmer ur aɣ-iqerreḥ ara. Aḍad alemmas, neɣ ulac gma Lǧuher. Abrid-nniḍen mi t-id-ɣriɣ xemmeɣ akka, tella Lǧuher ɣer deffir. D aɣezzfan am tgejdit, d netta ay d alemmas. Mi ara nennaɣ nesxedm-it, yes-s i nettarra lqiṣaṣ. Mi d-nufa nesṭerḍiq-it, di lakul ccix nsawel-as, ccahed. Newweḍ-d s aḍad ur nelli, armi ɣ-d-kecmen medden. Tiwwura n lǧennet yelli, knan acḥal d igduden. Nesxedm-it d akunṭabli, yes-s i nḥetteb idrimen, d GPS ittak lewhi, d aseffud yes-s i nebbcen. Di tbaqit kra ur d-igri, imecceḥ kra d-yeqqimen. I tmekḥelt zznad yeɣli, inɣa acḥal d imdanen. Newweḍ-d s adebbuz. Gar watma-s, d netta ay izuren, iɣes-is ma d iceqqeq. D aqerni mbaɛd i t-deggren, ssufɣen-t ula s ilufeq. Ula d netta iḥetteb idrimen, s imetman ay ilesseq. Mi ara mserfun yemdanen, d netta uddiz ad t-yeɣleq. Mi neẓra ayen icebḥen, fiḥel awal ay s-nenṭeq. Sxedmen-t Iṛumaniyen, win yeɣlin ḥedd ma t-yeɛteq. Di tilkin akked iweṭṭen, ay iḥemmel ad yesṭelleq. Idmaren, wagi daɣen i ḥemmleɣ cwiṭ, idmaren-agi. Idmaren, ay idmaren. Llan widen n tiɣewla, widak yettemhurrasen, llan yidmaren n yemma, idmaren i d iyi-ssuṭḍen d iseggasen, acḥal aya teqqim-d rriḥa-nsen. Illa wudem, illa win t-isɛan yecbeḥ, yerna uglan-is ṣeggmen. Illa win t-isɛan yeḍreḥ, d abaqec ideg tetten. Illa win t-isɛan yeqbeḥ, ttɛebbiden seg-s akk medden. Illa win ur d-imelleḥ, ɣas d azerqaq n wallen. Llan iqudamen n rrbeḥ, ssawalen i wi yeẓiden. Ah, berka.